Rahajeng rauh ring kelas lima nggih, alit-alit sareng sami. Sadurung Bapak nglantur, ngiring cakepang dumun tangane, ngaturang panganjali umat. Om Swastiastu. Nggih, alit-alit sareng sami, ring rahina mangkin Bapak jagi nglanjutang materi nggih, utawi materi baru nggih. Materi baru ring kelas lima, alit-alit sareng sami mangda uning nggih, napi nika piranti ring carik nggih, sane wenten ring buku paket nggih. Nah, sadurung Bapak nglantur, Bapak jagi latarang indik sistem belajar daring mata pelajaran bahasa Bali nggih. Sistemnyane patuh sakadi ipidan nggih. Dalam berlangsungnya pembelajaran daring pada mata pelajaran bahasa Bali akan sering menggunakan aplikasi Google Classroom, Google PowerPoint, dan Google Form nggih. Nika tiga. Nih, niki Google Classroom digunakan untuk upload-upload tugas keseharian dan memberikan nilai untuk tugas-tugas yang sudah diserahkan. Nggih, sakadi pidan Google Classroom kanggen. Selanjutnya PowerPoint. Nah, aplikasi PowerPoint puniki digunakan untuk menjelaskan materi-materi pembelajaran yang akan diajarkan seperti sekarang nih, menggunakan PowerPoint nggih. Selanjutnya Google Form nggih, alit-alit sareng sami pasti uning napi nika Google Form. Mawinan setiap ulangan harian, ulangan tengah semester, ulangan umum pasti menggunakan Google Form nggih. Nika pasti aplikasi Google Form puniki pasti alit sampun uning nggih. Nah, wantah punika Bapak natarang indik sistem pembelajaran bahasa Bali punika ring mata pelajaran bahasa Bali nggih. Nah, selanjutnya Bapak lanjutkan ke materi nggih. Materi ring rahina mangkin inggih punika piranti ring carik nggih. Ngiring ngawitin mlajah basa Bali. Bener. Alit-alit sareng sami. Sampun siaga utawi sudah siap? Nggih. Sekarang membenarkan posisi duduknya ya. Sekarang Bapak mulai. Nah, kompetensi dasar. Ini dasar kita mempelajari bahasa Bali yang ada di materi piranti ring carik puniki. Nah, yang 3.1, memahami kosakata alat-alat yang ada di sawah beserta fungsinya. Nika dasarnya nih. Yang ke-4.1, menyajikan teks laporan tentang alat-alat tradisional dan modern yang ada di sawah atau pertanian dalam bahasa Bali, lisan dan tulis dengan media gambar sakadi Bapak puniki. Nggih. Piranti ring carik inggih punika piranti-piranti sane kaanggen ring carik utawi tegal sane kawigunayang oleh petani. Ya. Jika bahasa Indonesianya piranti ring carik punika adalah alat-alat yang digunakan di sawah, ya. Alat-alat yang digunakan di sawah yang digunakan oleh petani biasanya, ya. Untuk hari ini Bapak hanya menjelaskan alat-alat tradisional utawi piranti tradisional yang ada di sawah, ya, yang ada di carik, ya. Yang pertama arit. Nah, arit. Sakadi ring gambar, arit puniki fungsinya alat pemotong rumput. Nggih. Alat pemotong rumput nika mawasta arit. Nggih. Ingetang nika arit. Alit-alit pasti uning napi nika arit. Nggih. Kengken gobane sakadi puniki. Selanjutnya lampit. Nah, niki mawasta lampit, alat tradisional yang digunakan di sawah untuk meratakan tanah nggih. Sakadi puniki wenten ring gambar nggih, niki mawasta lampit. Selanjutnya niki kampil, pasti alit-alit uning napi nika kampil nggih. Kampil punika kantong untuk menyimpan padi ya. Alat tradisional untuk menyimpan padi ya. Nika mawasta kampil. Selanjutnya kepuakan nggih. Kepuakan puniki alat untuk mengusir burung yang ada di sawah. Kenapa burungnya diusir? Karena memakan biji-biji dari padi punika, nggih. Niki mawasta kepuakan, alat untuk mengusir burung, ya. Selanjutnya, anggapan. Anggapan puniki alat untuk memotong padi, ya. Niki sakadi ring gambar wenten keanggapan, nggih, alat untuk memotong padi. Selanjutnya, lelakut. Nah, alit-alit pasti uning. Lelakut punika, ané wénten ring carik-carik punika, sakadi boneka, ané misi baju, nika, nggih. Anggén, lelakut puniki anggén menakut-nakuti burung, ya, biar tidak memakan padi-padiannya, ya. Karena mau dipanen, biar nggak rugi, ya, petaninya. Maka dipasang lelakut untuk menakut-nakuti burung selain kepuakan punika. Nah, selanjutnya, penampat, ya. Mawasta penampat, sakadi ring gambar, alat untuk meratakan pematang sawah, ya. Niki mawasta penampat. Selanjutnya, kiskis, ya. Niki sakadi ring gambar, kiskis. Alit-alit pasti nénten uning napi nika kiskis. Kiskis puniki alat yang digunakan untuk membersihkan tanaman padi. Kurang lebih 2 minggu setelah bibit ditanam, ya. Dilakukan pembersihan pada tumbuhan pengganggu tanaman padi, ya. Nika mawasta kiskis. Selanjutnya, tulud, ya. Tulud dipakai untuk membajak sawah, ya. Tulud berfungsi untuk meratakan pematang sawah setelah dibajak dan sebelum ditanami bulih atau padi yang masih kecil, ya. Nika kawigunan tulud, sakadi ring gambar. Selanjutnya, sampi atau kebo. Nah, sampi atau kebo puniki digunakan untuk membajak sawah tradisional, ya. Niki caranya, alatnya tradisional, seperti menggunakan sampi atau kebo. Jika menggunakan alat modern, yaitu traktor, ya, untuk menggantikan sampi atau kebo, pasti digunakan traktor. Itu termasuk alat modern di sawah, ya, atau piranti modern sané wénten ring sawah, nggih. Punapi? Sampun uning? Sudah dimengerti? Selanjutnya, Bapak lanjutkan, ya. Tenggala, tenggala niki alat untuk pengeruk atau pengambur tanah sawah niki. Tenggala puniki digunakan pada sampi punika, nggih, sakadi niki. Niki wénten tenggala, nggih, niki untuk meratakan atau pengeruk atau penggembur tanah sawah, ya. Nika tenggala. Nah, nggih, untuk materi hari ini Bapak cukupkan untuk punika. Bapak sekarang wénten tugas, nggih, untuk dikerjakan, ya. Sekarang buka, alit-alit sareng sami buka buku paket halaman 3. Halaman 3, nggih, niki wénten buku paket yang sudah dibagikan oleh wali kelas masing-masing. Niki wénten buku paket bahasa Bali, nggih, yang terbaru, kelas 5. Coba buka buku paket halaman 3 yang wacana subak, nika wénten. Nah, alit-alit sami, sekarang tugasnya dibaca wacana subak puniki, dibaca semuanya. Kosa basanya juga dibaca. Lalu ini wénten saurin pitakén ring sor, nika, nggih. Nika wénten tugas lelima, nika dikerjakan, nggih. Sadurung dikerjakan, indayang wacén dumun wacana subak puniki, wau makarya pitakén puniki, nggih. Wénten lelima pitakén. Tugas punika ka-upload ring Google Classroom, yéning sampun wusan, nggih. Punapi? Yéning wénten pitakén ngenénin indik materi ring rahinané mangkin, bisa, nggih, bisa chat Bapak atau japri, nggih. Nah, sampun ring Google Classroom nika. Indayang tugas puniki dikerjakan seminggu, ya, waktunya seminggu. Minggu depannya dikumpul, ya, Senin depannya dikumpul, ya. Bapak periksa. Ini untuk tugas nilai harian, ya. Jika sudah tidak ada yang ditanyakan, Bapak akhiri antuk Parama Santi, nggih. Bapak puputang antuk Parama Santi. Om Santi, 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 Om.